Djavadjavay tusa kadjamadjaman, na makaya tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yirimiya a sulatan. A imaza i tua 11 kayan, imaza i tua ita karan patje 17 a karan. 耶利米書11章1節到17節。耶利米和約。 上主對我說：「你要聽清楚這約的內容，然後向猶大和耶路撒冷人宣布：我上主以色列的上帝這樣說：誰不遵行這約，誰就受詛咒。 我從埃及，從那燃燒著的火爐中把他們的祖先帶出來時，我與他們立了這個約，我要他們服從我，遵守我的命令。 我告訴他們，他們若服從我，就是我的子民，我要作他們的上帝。這樣我就實現我對他們的祖先所發的誓，把他們現在居住流奶與蜜這肥沃的土地賜給他們。」 我回答：「是的，上主。」接著上主又對我說：「你要走遍猶大各城鎮和耶路撒冷的大街小巷，向人民宣布這約，使他們明白內容，服從這約的規定。 自從我把他們的祖先帶出埃及那一天，我一再勸告他們服從我，他們總是不聽也不理會，反而受自己那頑固邪惡的心思所控制。 我要他們遵守這約，但是他們拒絕了，所以我照這約的規定懲罰他們。」上主又對我說：「猶大和耶路撒冷人陰謀背叛我，他們又犯祖先所犯的罪，不聽從我的話，去拜別的神明。 以色列和猶大都破壞了我與他們祖先立的約，所以我上主這樣警告他們：我要毀滅他們，他們無法逃脫。 他們向我哀求，我不聽。那時候，猶大和耶路撒冷人要轉向他們供奉過的神明，向他們哀求，但是那些神明絕不能救他們脫離這災難。 猶大人的神明跟他們的城鎮一樣多，耶路撒冷人為那可恥的巴力所造的祭壇，也跟他們的街道一樣多。耶利米啊，你不要替他們哀求，不要向我祈禱。 他們遭難的時候向我求助，我也不聽。」上主說：「我所愛的子民既然罪大惡極，還有什麼權利到我的聖殿來呢？ 他們以為許願、獻牲祭就能消災嗎？他們以為這樣做就能快樂嗎？我曾經稱他們為枝葉茂盛、果實纍纍的好橄欖樹，但現在我要像閃電一樣燒光它的葉子，折斷它的枝子。我上主萬軍的統帥栽種了以色列和猶大，但現在我要降災難給他們。他們作惡，自己招惹了這災禍。 他們向巴力獻牲祭，激怒了我。」 Aicu a kai nua Cemas. Sa tucu a sinan qapulu a kai, imaza i tua 14 a karan. 耶利米啊，不要替他們哀求，也不要向我祈禱。他們遭難的時候向我求助，我不聽。耶利米書11章14節。 Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 展現真實的上主。Sipapacun a kaqulidan na tja Kama Cemas. 當上主向耶利米說：「不要替他們哀求，也不要向我祈禱。」 乍看之下，上主好似一位冷酷無情的暴君，對於人民的受苦不聞不問。但從另外一個角度來看，上主更像是關係中不斷受到背叛的受害者，因為帶領以色列人逃出如燃燒火爐般之埃及的 是上主；和以色列百姓立約，要賞賜人民流奶與蜜之地的是上主；三番兩次一再確切告誡人民要遵守約定者，也是上主。 可惜的是，無論上主為以色列人做了多少事，終究換回熱臉貼冷屁股的結局。上主所面對的對象是一群忘恩負義的人民，他們非但沒有按照上主的話語而行，反而隨從自己邪惡頑固的心， 變本加厲地背道而馳，導致猶大人的神明跟他們的城鎮一樣多，耶路撒冷人為那可恥的巴力所造的祭壇，也跟他們的街道一樣多。 耶利米書11章13節。這也難怪，上主告訴耶利米不必為人民哀求，因為他們違逆上主，作惡多端，他們所獻的祭也僅是徒具形式罷了。 值得注意的是，縱然此處描寫的上主頗嚴厲，然而他所降下的懲罰絕非盛怒下的意氣用事，而是在既定立約的內容下所做的處置。 上主提到他帶他們出埃及，就一再勸告他們服從他，然而他們總是不聽，也不理會，反而受自己那頑固邪惡的心思所控制。 我要他們遵守這約，但是他們拒絕了，所以我照這約的規定懲罰他們。此外，上主的懲罰也有限度，即當懲罰的日子期滿，被擄的人們將返鄉，如16章15節所說： 「我要帶領他們返回故鄉，回到我賜給他們的祖先的土地。我上主這樣宣布了。」當我們在閱讀聖經中類似咒詛詩的文體時，看到上主憤怒的一面，或許會讓我們心生懷疑：這真的是那位良善仁慈的上主嗎？然而，若仔細來看，卻會發現這位上主雖然會懲罰悖逆的人民，但他依然在懲罰中留下了恩典。 苦難終將有停止的一天，上主也要再次拯救屬他的兒女。如此對上帝形象的描寫，正提醒每一位讀者，上帝的形象是具體的，如同每個人的生命皆是獨特卻複雜的。 這樣的認知將幫助我們避免把上主視為偶像來看待，只有操控，沒有實質的關係。上主是又真又活的神，當我們以真誠的心敬拜他，能夠真實地和他建立關係和互動，在祈禱與行動中經歷他的臨在， 而這正是追隨偶像的以色列人所缺乏的認知與經驗。Sinaya tucu a kadjamadjaman. Paulid anata, aicu a tja Kama Cemas tjaiyavavaw, 是一個又真又活的神。 Sika nakuya nu ika tjen a penasetjan, a penaulidan, a semukub i tjayaw tua tja kama Cemas. Uri zua a na penaulidan, a na penaulid a tja patacapil kata tja Cemas saya. Sika titjen, latjen a napasusu, ika manu amin a tja kai tjayaw. Pasusui sakamaya tua mana kaulidan na tulu, a sinipazazekatj nua tja kama Cemas. Nu namatazua, aicu a tja sikudan, aicu a tja siaivuan, aicu a tja saluan tjayaw, a uri namakaya na kipakiamaw tjayaw, a uri namakaya na 一致 aicu a tja siaivuan a tja sikudan. Nu namatazua mana uri na makaparaing tua mana varung nua tja Cemas. Mana uri mapasusu a mavan a tja kinasaluan tua tja kama Cemas. Latjen a nakemeljang. Inika manu nakuya, inika manu kinamadli a tja kama Cemas. Ayatua rupasalivan, inika kiparaing, inika lemangeda, rupasalivan aravac aicu a marka sinipasemalaw imaza i tua sinipazazekatj tjanuitjen, latjen a napulingalingaw. 上帝 inika manu nakuyakuya tjayaw. Pasusu sakamaya tua sinikiqeces ka patagilj, ka temagilj tua aicu a sinipaqeces na pasemalav angata, pasusu anga sa tja kama Cemas. Lamun a nakiparaing a kemasi varung, lamun a napenaulidan. Maya tisaliw, maya kiparaing tua manu varung nu kineman. Kiparaingu sakamaya tua ku varung tua ku kineman, naya tja kama Cemas ka semanga sa temagilj tua aicu a pinapaqeces tjayaw, saka titjen a mapuljat. Sianga titjen a nakiqeces i tjai tua tja Cemas tjayaw. Latjen a nakemeljang, latjen a nakizapatj. Latjen a nakiparaing a pauraraw tua mana sinipazazekatj nua tja Cemas. Inika manu kipauraraw angatjen, a kiqeces angatjen tjai tua Cemas. Vaik angatjen a remaing tua tja varung tua tja kineman. Nu namatazua, aicu a tja inuli, aicu a tja kemudanga, inika uri langedai nua tja kama Cemas. Saka titjen a namayautan, nu nakiparaing itjen, nu napenaulidan itjen, a tja kama Cemas, tjara langedai sakamaya a tja inuli, tjara pasusui sakamaya aicu a tja pinapaqeces. Saka titjen, latjen a nakisamulja, aya ken a demikiki tja pasemalaw imaza i tua sinipazazekatj tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem, 在我心目中的上主是什麼樣貌？ 在我心目中的上主是什麼樣貌？ Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kigaljuin a kinemnem, latjen a nagemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw. Ka inuli. 與人立約，也與人同行的上主，願你打開我的眼睛，使我看見你的真實，明白你的心意。 願我能活出敬畏你的生命，並且真的認識你。奉主名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a misaselan semupu, kilaruay tua mana sinipazazekatj nua tja Cemas. Latja pinaene sa tja pasusuin, mana uri maka itjen a na saimas tua mana varung nua tja kama Cemas. Saka palemeken nu izua inika namelunguaq a ku sinupuan, lamun a napazekatj anga. Saka djavadjavay, latjen a nasuliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。